Moning tru, em i gut long stap nau na toktok wantaim yu long Bible study today. Pastaim mi laik toktok olsem, i gat wanpela man em i God. Em i God olgeta, na em i man. Na em i stap man, na nau tude em i mekim wok bilong man. Wanem kain man i stap long dispela graun? Dispela man em i winim ol, em i antap long ol. Dispela man em i Jisas Krais, na em i God, na em i man. Oke, nau mi laik ritim sampela ves long yu long Kolosi, sapta 1, lain 15 inap long lain 17. Na mi ritim olsem, ya. Yumi no inap lukim God. Tasol Pikinini bilong God em i wankain olsem God yet. Em i namba wan Pikinini bilong God, na em i stap het tru bilong olgeta samting. Olgeta samting God i bin mekim, em i het bilong en. Long han bilong dispela Pikinini, God i bin wokim olgeta samting long heven na long graun. Em i wokim olgeta samting yumi save lukim na samting yumi no inap lukim. Olsem na ol kain kain strongpela ensel na ol strongpela spirit na olgeta kain kain samting i gat strong, na ol gavman na ol hetman. Em i bin wokim olgeta samting na olgeta samting i bilong em yet. Taim olgeta dispela samting i no kamap yet, em i bin stap. Em i save mekim olgeta samting na i stap gut, na i wok gut wantaim. Em i het bilong sios, na sios em i bodi bilong em. Dispela ves em i tok, Jisas em i bin wokim olgeta samting. Em i gutpela long yumi tingting long dispela. Planti taim yumi tingim God i wokim heven na graun, na yumi tingim God Papa. Tasol Baibel i tok hia, em i mekim klia long yumi, i no God Papa i bin wokim olgeta samting, heven na graun na ensel, na olgeta spirit o wanem kain samting. Em Jisas, Pikinini bilong God. Nau yumi save em nem bilong em Jisas, na i bin kamap Jisas taim em i bin bon long Maria. Pastaim long em i bin bon long Maria na i kamap man, yumi save long em Jisas, em i God Pikinini. Na long dispela taim, pastaim long olgeta samting, i gat God tasol i stap. God Papa, God Pikinini, na God Holi Spirit. Na God Papa na God Holi Spirit i makim God Pikinini bai em i kamapim olgeta samting. Oke, dispela em i bikpela. Bilong wanem, sapos Jisas i bin kamapim olgeta samting, olsem wanem nau em i kam aninit long olgeta samting? Baibel i tok, Jisas i wokim olgeta ensel, olgeta strongpela ensel, olgeta strongpela spirit. Tasol taim em i kamap man, em i kamap man em i aninit long ol ensel. Ensel i winim em long pawa na long strong. Em i makim wanem kain sori Jisas i gat bilong helpim yumi. Wanem kain sori God Papa i gat bilong helpim yumi. Bilong wanem, Jisas em i kamap wankain olsem yumi manmeri long dispela graun. Yumi gat wari, yumi gat hevi, yumi gat wanem kain samting nogut. Jisas i bin kam join wantaim yumi. Na em i kamap man wankain olsem yumi. Na yumi save tingim, o yes, Jisas em i man, em i man bilong God, na i Pikinini bilong God, na i kam long dai long diwai kros bilong fogivim sin bilong mi. Tasol yumi fogetim, dispela wankain, dispela Jisas, em i God Pikinini, bipo tru, pastaim long olgeta samting, dispela God Pikinini, em i bin wokim olgeta samting. Papa i tokim em, yu go wokim olgeta samting. Spirit bilong God i tokim, yu go wokim olgeta samting. Na Triwan ol i wanbel long ol dispela wok God Pikinini em i bin mekim. Em i kamapim ol ensel pastaim. Em i kamapim ples heven. Em i kamapim ples heven we ol ensel i ken sindaun. Na pastaim long ol graun i kamap, em i wokim ensel. Na bihain em i wokim graun. Dispela graun yumi sanap long en nau, yumi wokabaut long en nau. Jisas o God Pikinini em i bin wokim bipo. Na bihain long dispela i wokim ol skai na ol san na mun na ol sta. Olgeta samting bilong yu lukim, Jisas i bin wokim. Olsem na i gat tupela kain samting Jisas i wokim. Sampela samting yu inap lukim, olsem graun, o bodi bilong man, o tri, o maunten, wanem samting, sta na san, em samting yu inap lukim. Na yu inap filim, yu inap tok, em i olsem, i gat strong, em i bilong graun, em i gat bun, i gat mit, o i gat diwai, i gat ston, gat wara. Ol dispela samting Jisas i wokim, tasol pastaim long em i wokim man, na man i gat bodi na yu inap lukim, em i wokim ol ensel, na ensel yu no inap lukim. Ensel ol i spirit. Na spirit em i samting yu no inap lukim. Na yumi tingim dispela liklik nau. Bilong wanem, yumi tu, yumi spirit. I gat spirit na sol insait long bodi bilong yumi, na yumi i gat olsem tripela hap, bodi, sol na spirit. Tasol yu no inap lukim spirit. Yu no inap lukim sol. Em samting i stap insait, ai bilong man i no inap lukim. Tasol yu ken save em i stap. Sapos spirit em i lusim bodi bilong man, man em i dai. Bilong wanem, spirit em i bringim laip insait long bun bilong man, insait long mit bilong man, insait long blut bilong man. Man i no inap sanap na stap laip sapos spirit i go aut long em. Taim em i dai, spirit i lusim bodi bilong en, na spirit i go long ples we God i makim. Mi bilipim olsem, olgeta Kristen, spirit bilong ol na sol bilong ol i go antap long heven na i go sindaun wantaim Jisas Krais, na sindaun gut wantaim olgeta husat i bin go paslain long ol, long em. Tasol, Jisas em i bin opim dispela rot bilong yumi go long heven wantaim em. Tasol pastaim long em i wokim dispela graun, em i wokim ensel, samting yu no inap lukim. Samting ai bilong yu no ken save long en. Yu no inap putim han na filim. Tasol long spirit bilong yu, yu ken luksave na yu ken filim spirit i stap. O samting gut bilong Holi Spirit i stap, na yumi filim insait long spirit bilong yumi i gat save bilong filim dispela kain samting. Olsem na, Jisas, o God Pikinini, em i bin wokim ol ensel, na tu em i wokim olgeta namba. Wanem kain namba i stap long heven o long graun, Jisas i bin wokim pastaim. Olgeta strong, long heven na long graun, long ol ensel, Jisas em i wokim. Olsem na, Jisas, God Pikinini, em i bin wokim olgeta ensel, em i wokim olgeta namba, olgeta strong, olgeta gavman, olgeta hetman, olgeta samting yu inap lukim, na olgeta samting yu no inap lukim. Na Jisas em i bin stap pastaim o paslain long olgeta samting. Long pawa bilong em, olgeta samting i stap. Sapos Jisas i larim nating olgeta samting, bai olgeta samting i bruk na pinis na i no stap moa. Em i het bilong olgeta samting. Em Jisas, em i het bilong olgeta samting. Na nau em i het. Tasol lukim dispela rot em i wokabaut long en. Em i stap long heven, em i God Pikinini. Em i bin wokim olgeta samting. Wokim heven na graun na ensel, samting yu lukim, samting yu no inap lukim, em i wokim olgeta. Tasol man i pundaun long sin. Na Jisas em i kam insait long dispela graun bilong yumi, i kamap man wankain olsem yumi. Em i bin bon long Maria, na i go daun aninit long olgeta samting. I no gat wanpela samting Jisas i no go aninit long en. Baibel i tok, em i lusim heven na em i go aninit long olgeta samting. Inap long em i ken pulimapim olgeta samting. Na i pulimapim long pawa bilong God, tasol em i stap man. Na i pulimapim olgeta samting. Em i go aninit, em i daunim em yet. Em i no wokabaut wantaim bikhet pasin o biknem. Em i lusim biknem. Em i lusim pawa bilong en. Em i lusim olgeta strong bilong en. Olgeta wanem samting i gat long em yet, em i lusim na i givim long God Papa. Na i tok, "Oke, nau mi bihainim God Papa. Wanem tok God Papa i mekim, em bai mi bihainim. Na wanem pawa God Papa i salim, em bai mi yusim. Na wanem namba God Papa i salim, em bai mi yusim." Na long dispela rot Jisas em i opim we bilong yumi ken save long God. Yumi lukim Jisas, yumi lukim God. Em nambawan samting. Olsem na, Jisas em i kamapim ol dispela samting tasol i kamap man na i kam aninit long ol, na bihain em i wokabaut long pasin bilong God, bilong pasin bilong sori, pasin bilong marimari, pasin bilong bel isi, wanem gutpela gutpela pasin Jisas i wokabaut insait long en. Em nau, em i gutpela taim bilong Baibel stadi nau. Na sapos yu gat askim, yu ken salim olgeta kwesten i kam long email adres bilong mi. Dispela email adres em i stap long fes pes o em i stap daunbilo. Mi amamas long sindaun wantaim yu na givim Baibel stadi.